Kuuma kaumo igiita ria ukoroni, mugongo jwa Meru ijutwire jwikumagiria untwire bwaju, na kaunti ya Meru ni imwe ya kaunti iria imenyagira untwire bwa Mumeru niuntu bwa nchiarwa iria ikeeja. Mutaratara jumwe jwa kumenyera untwire bubu ni amwe na waki bwa ituo bia gintwire, aria antu ba kuuma miriga mwanya mwanya, ona kinya aritwa, bakoona kaanya ga kwirutana gukonie mila na untwire bwa akari ba kaunti iji. Mitaratara iji itongeretwe ni thirikari ya kaunti ya Meru, rungu rwa Gavana Kawira Mwangaza, agwatanirite na atongeria bangi babaingi kuuma nteere mianya mianya cia kaunti. Kimwe gia ituo biu bia gintwire biria biikaga makarika ja tene ja Ameru ni amwe na gituo kia Ameru Cultural Centre, kiria kiri wadi ya Athiru Rujine, gicigo bunge kia Igembe Central. Gituo giki kiarugurirwe mwakene jwa 2007, ni giikite makarika jamaingi ja Ameru ja tene, jaria jari amwe na nyomba cia tene na into bia gintwire biria biatumagirwo ni bajuju bao. Okay, itukuuria Ameru betu beyae batwonera Kimiru, bacionera uria Kimiru kiendelea au kwetu kwa Meru Cultural. Itukuuria antu betu ba community, ba ntura, na kinya Meru County ii yonthe, riria bwiyite bwitite kuriunga naaria park, bwatonya au, bukoona Kimiru gietu gitaura, na bukoona mantu jaria ja ntuire jabwithacua ki Kimiru. Gituo giki kiri kilomita 1 kuuma Murera, gitonyerone gikinene kia park nene ya Meru. Kwithirwa kwa gituo giki kia Ameru Cultural Centre akui na park iji nene ya Meru, ni kirikithia ati atarii baria bakuriunga kwona nyomoo cia kithaka bari na kaanya gakathongi ga kumenya mantu jamaingi gukonie muturire jwa Ameru. Miaka imingi nandi, park nene ya Meru nithirite igikuciria atarii kuuma nteere mwanya mwanya cia nthiguru, ona kinya oome ya nthiguru niuntu bwa nkanya yayo ya mwanya. Park iji niitumite kaunti ya Meru ikamenyekana mono mono, ti Afrika aki, indi nthigurune kunthe. Antu a kilomita 15 kuuma mucii munene jwa Meru, tugutirima gituo kingi kia untuire, kiria kuuma karaja gitwire kiri nyomba inene ya akuru ba Njuri Ncheke. Nchiru Cultural Centre ni gituo kingi kiria kiri na nkanya ya muthemba jwa mwanya kuringana na mukarire jwakio. Gituo giki gitumikaga ta mathabau ja akuru ba Njuri Ncheke. Nkuruki, kaunti ya Meru ni ijikene ja imwe ya kaunti iria ciari na antu ba ndwaa babaingi igiita ria ukoroni, na iri njira imwe ya gwika murikana juju jwa bata, akuru ba Mau Mau rungu rwa kiama kiao kijikene ta Mau Mau Veteran Association ibarugurire gituo kingi kijikene ta Mwariama Cultural Centre, kiria kiri ntura ya Muriri, gicigo mbunge gia Tigania East. Gituo giki giaitirwe uju niuntu bwa gitio kia murui wa ndwaa umunene, igiita ria Mau Mau wetagwa Field Marshal Mwariama. Wakati tulijenga hii nyumba, ndio tulianza kuweka artifacts. Artifacts hizi zingine ni za Mau Mau, zile zilikuwa zinatumiwa na watu wa Mau Mau katika msitu, na vitu vile walikuwa wanatumia. Na lengo yetu ilikuwa tuiweke ili tuonyeshe watoto ama vizazi vijao, tuwaonyeshe vile tulipata uhuru, na wale walikuwa wanapigania uhuru, kama Mwariama, kama Baimunge, kama Dedan Kimathi, na hao wengine. Nteere cia Karima ka Njuri, kwina gituo kingi kijikene ta Mitunguu Cultural Centre. Gituo giki kiarugurirwe ni akuru ba Njuri bagwatanirite na atongeria, o amwe na thirikari ya kaunti ya Meru. Ndeene ya gituo giki, kwina nyomba cia kurara iria ciaki kuthingatira untuire bwa Ameru, na kinya gwika makarika jamaingi ja rurijo ruru. Mitunguu Cultural Centre iri kilomita 1.5 kuuma thoko ya Mitunguu. Sasa tusi tulikuja tukaketi, tukaona tujenge cultural center, sababu ndio haitakuwa Meru kwa jumla. Ile ilikuwa huko, tujenge museum, tuweke museum. Tukatoka hapa tukaenda Nairobi Museum, tukatembea museum huko Nairobi, tukaona vile inakaa, tukaonana na ndugu wetu Gatheru. Gatheru, Mungu amrehemu, alikufa, ndiye alikuwa anatusaidia sana. Tukaingia hapo, tukateremka Mombasa, kuona vile kasa inafanya kazi huko. Tukakaa huko siku 2, tukarudi, tukaenda Uganda, tukaona kasa ya Uganda vile inakuwa na vile inahudumia watu, tukaona kazi yetu ni kujenga Cultural Center. Ndio tulikuja sasa tukajenga hii nyumba hii. Nteere cia Kiolo, njirani ya Mikinduri gwita Maua, kwina iiga ria Ngutu, rwara runene rwa iiga ruria ruriaragia babaingi niuntu bwa mumbire na ukarie bwaru. Iiga ria Ngutu, ruria utauri bwario ni nyomba ya mwari umutane, ni rwara ruri na mukarie jung'wanene na nteere cia siri cia muntu muka. Rwara ruru ruri na bata mono kiri akari ba Meru, niuntu rwatumikaga igiita ria ntaano cia aana ba aari, na ni murikana jwa mwanya juria juritanaga antu babaingi gukonie ntaano cia aari. Kwa hivyo hata wasichana pia hivyo ndivyo walikuwa wanafanya. Asubuhi wanakuja wanaoga, ndio miili yao iwe na baridi, wasipoteze damu sana. Na haya maji yanakuanga na baridi sana. Ukiyakunywa ni kama yamewekwa kwa fridge. Na ni maji masafi na maji ambayo inakata kiu vizuri sana. Hayana ile, yani, kuchanganywa na kemikali, ni very fresh. Nteere ingi iria ciina bata inene na iria thirikari ya kaunti ya Meru itongeretwe ni Ngavana Kawira Mwangaza ni ijekirite maukune jao ati ni cia bata mono kiri akari ba Meru, ni amwe na mwithu jwa Gitune, juria juri kilomita inkai kuuma Ikweta. Mwithu juju jwatumikaga kwonaniria uria Ameru batumagira mila kumenyera rera, aria betikagia ati ukagita muti mwitune juju ni wagwatagwa ni kirumi. Iria ria Igombe, riria riri nteere cia Nyambene, rireterete kaunti ya Meru nkuma kuu nthigurune, niuntu bwa ruuji rwario ruria rwithagirwa na rangi mianya mianya. Iria riri riatumagirwa ni akuru ba tene kuthima nthaka inya, nikenda citonya nguranone. Muthaka akija kuumba gutindika ntigiri, ikamatite miuko kathumba yuyuri cumbi, kuuma iriene riri mwanka gacumbiri kakire ta iji, ni aitikagirua kuthuura mwari uria akwenda nikenda atuika muka wawe. Kiri mitaratara ya wahakikisha ituo bibi ibimenyeri uria kubatirite, thirikari ya kaunti ya Meru ni ikite riugwa rinene irigene ria Nkunga, riria riri antu a kilomita 10 kuuma muciine munene jwa Meru, barabarene ya Meru gwita Isiolo kana Nanyuki, mwitune munene jwa Imenti. Iria riri rina makarika ja tene ja kurigaria, kwirikanaga ati riumanirie na njoka inene yina ciongo mugwanja iria yagwire kuuma iguru na kwinja kirinya kiu kiria kiagarukire na gutuika iria. Mwonyo ta uria kwijikene ni babaingi, kwina nkuma kauntine ya Meru, niuntu bwa uria akari betikagia ati ruuji rwa kuuma aja rwina inya ya kworia mathina jonthe ja kiu. Mwonyo juu juri nteere cia Laaria, gicigo bunge gia Tigania West, antu a kilomita 8 kuuma thoko ya Ruiri. Kaunti ya Meru ni ijikene ya kaunti iria ikamatite gicunci gikinene kia Mount Kenya, kirima kiria akuru ba tene bagitaga gikitheru, ni kwithirwa betikagia ati nikio gikaro kia Murungu wao. Kirima giki nikio kia biiri na uraja ndene ya Afrika, nyuma ya kirima kia Kilimanjaro. Kirima giki kia Mount Kenya, paki nene ya Meru, mwitu jwa Gitune, na nteere ingi inyingi cia kintuire kauntine ya Meru ni cia bata, ni kwithirwa ni ciikite Meru ndaracene e kimigongo. Ituo bibi ni bia gwika untuire bwa Ameru na bina murikana jwa bata kiri nchiarwa iria ikeja, na thirikari ya kaunti ya Meru itongeretwe ni Gavana Kawira Mwangaza ni ikite mitaratara kathumba ya kuhakikisha ituo bibi ni bikumenyerwa uria kwagirite. Meru inang'aa.